अरे, अरे भैया। अरे, ओके तो मैं म्हारा हिसाब से देख लूंगा। क्यों रे, तूने म्हारे इतनी बुरी गाली बकी कि म्हारा कान में से खून हेर देखो तू। थारे में नी लट्ठ से आज ऐसी दूंगा कि थारा माथा में से खून हेर दूंगा। थारे की तो रे। जाओ रे छोराओ, तम तीन ऐसो करो, गऊं में छड़ी फैला दो और पानी लगा दो। दाई जी, हम छड़ी फैलाने जाएंगे नी, तो यो बड़ो भैयो लड़ेगो हमारे से वहाँ की जगह, तम चलो हमारे गेले। अरे बेटा, मैं है नी दिवाली को बाजार करने जाऊंगा मंडी, तो छड़ी तमी फैला दो, जाओ। तो दाई जी, दिवाली को बाजार करने मैं चल जाऊंगा नी, तम इनकी गेले चल जाओ छड़ी फैलाने। अरे बेटा, थारे के सूझ पड़ेगी दिवाली के बाजार में कई के सामान लेके आनो, किराना को सामान लेके आनो, ढोरन को पूरो सिंगार लेके आनो और घनसारो सामान लेके आनो अपने। अरे दाई जी, म्हारे याद है कई कई लेके आनो, परके अपन दोई बाप बेटा तो चले था दिवाली को बाजार करने। नाथ मूरा लेके आनो, नया जेवड़ा लेके आनो, इनको कलर लेके आनो, ओका बाद फटाका भी लेके आनो और मिठाई को सामान भी लेके आनो, सेव की थैली, मिक्सचर की थैली, खारिक की थैली, असो घनसारो सामान लानो, सब याद म्हारे। अच्छा, था सब याद है, पर तू बाजार में चल जाओ तो जाके छड़ी कौन फैलाओ फिर? अरे तो दाई जी, हम दोई चल जाएंगे बाजार, वहां से पूरो बाजार करने के बाद हम शाम के आके छड़ी फैला देंगे। अच्छा, तम वहां से आके छड़ी फैला दोगा? ये लो पूरा 1000 रुपया, पूरो बाजार करके लेके आ जाओ, किराना से लेके ढोर को पूरो सामान लेके आ जाओ। दाई जी, 1000 रुपया में कई दिवाली को बाजार होए कई? फटाका भी तो लेके आना है घनसारा। अरे हाँ, हो जाएगा इतना में बाजार, मैं भी तो हर साल करके लेके आऊँ बाजार, फटाका थोड़ा कम लेजे इस बार। अरे नी दाई जी, इना साल कम फटाका क्यों लाएं, हम तो घनसारा फटाका लाएंगा, 4-5 दिन भी तो फोड़ेंगा हम। अरे हाँ, चिल्लाए मत, ले 200 रुपया और ये में ले आजे पूरो सामान। हाँ। और बचे जो पैसे म्हारे लाते ही वापस। हाँ दाई जी। दाई जी, मैं चल जाऊँ नी गेले बाजार करने। अरे तू कह जाए, अपना आम वालो खेत नी होना, गऊं में अपन पानी लगाएंगे, चल खाद फेंकेंगा। अच्छा। क्यों बड़ा भैया, अपन पहले है नी ढोर माल को कलर लेला। हाँ हाँ, चल नी। ये यहीं से भैया लेला। हाँ भैया, कई चाहिए? हाँ भैया, कलर चाहे नी, कां-कां को लेला। यो ले ले, यो भी और यो भी। ये भैया, इतना कलर पैक कर दो, अन दो डब्बी ऐसी दे दो। हाँ भैया। भैया, कलर की डब्बी। कितना पैसा होगा भैया? 100 रुपया। लो भैया, अब अपन है नी दीपक लेला। हाँ हाँ। क्यों रे, झोलो कहाँ है? भैया, झोलो तो मैं घरे भूली आयो। क्यों रे, दाई जी ने वैसे तो गिन के पैसा दिया और ऊपर से तू झोलो घरे भूली आयो। चल यहाँ से झोलो लांगा। लो सेठ जी, एक 10 वालो झोलो दे दीजो। लो। चल। अब अपन भैया है नी दीपक लेला, हाँ। फिर फटाका लेला। क्यों भैया, दीपक कई भाव दिया? अरे भैया, उन दीपक है नी, भाव से नी मिले। फिर कैसे मिले भैया? दीपक है नी, 1 रुपया को एक आएगो। अच्छा, क्यों 20 दीपक लेला? हाँ हाँ, 20 ले ले। भैया, 20 दीपक दे दो तो। हाँ भैया। ये लो भैया। भैया, करवो और दे दो एक। ठीक है भैया, ये लो। कितना रुपया होगा भैया? भैया, तुम्हारे हो गए टोटल 30 रुपये। लो। ये लो। भैया, अब अपन ने नी रंग भी ले लियो, दीपक भी ले लिया। अब अपन असो करा, फटाका बाजार में चला, फटाका ले ला। कदी पैसा खत्म होगा तो फिर। चल, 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 चल। ढोर माल का सामान अपन बाद में ले लेंगा। भैया, मैं तो है नी बब्बड़ा राकेट भी लूंगा। बड़ा बड़ा राकेट? हाँ। अन है नी इतनी बब्बड़ी फुलझड़ी आए नी, लंबी लंबी, वही भी लूंगा। अन इतनी बब्बड़ी चकरी भी लूंगा। अन चार पांच सुतली बम का पैकेट भी लूंगा। अरे, तो छोटा भी बेई चलेगा, बड़ा भी बेई चलेगा। अरे छोटा ही नहीं, ले ले। वही गम बब्बड़ा धमाका करेगा। हमारे तो फटाका लेवा आया कई? अरे हाँ भैया, फटाका का बाजार में फटाका लेवे तो आएंगा, कई ढोर माल को सामान थोड़ी लेवा आएंगा। हाँ, तो बताओ कई चाहे? भैया, तम तो है नी ऐसी गंग बब्बड़ी चकरी दे दो, अने इतना बब्बड़ा राकेट का पैकेट भी दे दो। हाँ, ये चलेगा? ये चलेगा इतना बड़ा बड़ा? हाँ, हाँ, हाँ। ये लो, ऊपर मत चल जाएगा। अरे नहीं, नहीं भैया, अन भैया, है नी चकरी को पैकेट भी दे दो। हाँ, सीटी वाली को दिखा, सीटी वाली को। सीटी, अदरो सीटी मारे। अन भैया। चकरी सीटी मारेगी। भैया, आज्ञा से, आज्ञा से। आज्ञा से, ये तो है, राकेट के आज्ञा से के है? हैं? अनार चाहे क्या? अनार। हुक्का, हुक्का गांव की भाषा। हाँ। हाँ, ये लो, बड़ा। और कई चाय? और भैया, और सुतली बम का पैकेट भी दे दो। सुतली बम को बड़ो दे तू। हाँ। ए, ये पे सबके बिठाड़ दियो। हाँ। और कई चाय? और भैया, और सांप की गोली। सांप की गोली? लो। और कई चाहिए भैया? और भैया, वो अदरे जाके फूटे, गनसारा रंग हिटे। अरे, ये 1200। हाँ। बस भैया, आप पैसा जोड़ दो इनका सबका। लाओ भैया, जोड़ दो। 1500 होगा भैया। 1500? भैया, थोड़ा कम करो यार, इतना तो हमारे पापा ने पैसे नहीं दिया हमारे। 1400 दे दीजिए। अच्छा, 1400 ज्यादा है भैया, और कम करो नी। 1300 दे दीजिए। अरे भैया, 1300 भी बहुत हो जाएगा यार, हमारे कने इतना पैसा नहीं है। ज्यादा, रहने दो फटाका। अरे नी नी भैया, ऐसा कसे रहने दो, फटाका तो लेके जाएंगे। तो पैसा दे दो। अरे भैया, तमारी ने हमारी, 1000 रुपए रख लो बस, ये लो। अरे अजय, रुक तो जा। अरे दाई जी ने अपने वैसे तो कम पैसा दिया है, अभी तो बाजार में जाके सामान भी लेना हैगो, उनके लिए पैसा बचाना पड़ेगो नहीं अपने। अरे पहला फटाका तो ले ला, बाजार को कर लांगा कहीं ना कहीं। लो भैया। ठीक है भैया, जाए हम, है नी? या एक चकरी ले जाओगे? तो रे अजय, तूने सारा पैसा तो बम फटाका में लगा दिया, अब बाजार कैसे करेंगा अपन? अरे बाजार भी कर लांगा, मैं मारो दिमाग लगा लूंगा कहीं ना कहीं। अपन पहला असो करा, यो झोलो कहीं की दुकान पे रख दा, फिर बाजार करा, और घर चलते बखत के ले चलांगा। देखूं थारो दिमाग भी, चल। ए पे से ले ला नी। ए पे से ला यार। नी नी, ए पे से ला अपन। अरे, ए पे से लाऊंगा। अरे भैया, ए पे से, ओ पे से कई कर रिया है यार। ए पे से लो नी अपनी दुकान पे से। क्यों भैया, ये घंटी कितना पैसा की थी? ये 150 रुपया जोड़ो है। 150 रुपया जोड़ो। और भैया, या भैंस को घंटो? यो 200 रुपया को जोड़ो है। अच्छा भैया, अरे ऐसो लग रियो भैया, ये ज्यादा पैसा बता रिया आपने। हाँ। भैया, हम आए थोड़ा कभी। चलो, उनी दुकान पे चला। हाँ, इनसे पूछा, ये कितना में दे। तो भैया, या घंटी और या घंटी कितना में दी? अच्छा भैया, या घंटी और या घंटी, या 200 रुपया जोड़ा है और या 150 रुपया जोड़ा है। अरे विमल भैया, ये तो वही भाव बता रियो जो यार, वो भैया बता रियो। तूने पूरा पैसा फटाका में उलझा दिया है, अब लगा थारो दिमाग। लगाऊं मैं दिमाग। अरे यार भैया, तम तो ठग रिया यार, वही भैया 100-100 रुपया में दे रिया, ये की ये घंटी वहाँ। कां को भैया? अच्छा वो भैया, अरे ओकी बात में मत लगो यार, ओको तो सारो पुरानो माल है, मैं तो अभी नयो नयो माल लायो इंदौर से। अच्छा। रुको भैया, अभी आए हम। अरे भैया, वही भैया तो 100-100 रुपया में दे रिया है ये घंटी, अन तमारी कही कि वो तो पुरानो माल राखे, परके को माल है। कई कह रियो वो? यो माल मारो परके को है? अरे झूठ बोल रियो वो, यो झूठ बोल बोल के ओकी दुकानदारी चला रियो है। तम तो असो करो, ई है नी 50-50 रुपया में ले जाओ। भाई भैया, 50-50 में ले जाए। रुको भैया, हम अभी हाल आए उन दुकान वाला कन से, तमारो पुरानो माल बता रियो थो। अरे भैया, वो भैया असी कह रिया कि हमारो पुरानो माल नी है, तमारो पुरानो माल बता रिया वी। अन अब तो हमारे 50-50 रुपया में दे रिया है घुघरा होन। कई 50-50 में दे दो? अरे भैया, तमारे कई बताऊं मैं, वो है नी बहुत बड़ो जलतो बलतो है। पिछली बार है नी, मैंने सुजालपुर में दुकान खोली थी म्हारा इनकी, उन्ने म्हारा सामने दुकान खोल ली। म्हारी दुकान पिछली बार बिल्कुल नी चलने दी, इस बार तो मैं ओकी दुकान डुबा के रूंगा। तम तो ये है नी 25-25 में ले जाओ। देख रिया बड़ा भैया, 200-200 रुपया की चीज 25-25 रुपया जोड़ में मिल री है। रुको भैया, हम अभी हाल आए उनके भैया के बता के कि तमे दुकानदार तो। क्यों, तम तो उनंग से गुमसुम गुमसुम आ रिया, कई कह दी उन्ने? अरे बस पूछो मती, वा जो उनने की वा हम तमसे कह देगा नी, तो तम दोई में लड़ई हो जाएगी। लड़ई हो जाएगी? अरे हो जान दे, लड़ई होए तो कई मैं उसे डरूं कई? तू तो बता कई की उन्ने। अरे भैया, हमें डर लगे वा बात बताना में, फोकट में तम दोई में लठ चल जाएगी। और हाँ ठीक है, वा बात बाद में बता जे, तू तो या बता, इनका भाव कई बताया उन्ने? भाव तो भैया, वही कई की कि वो कई दुकान चलाएगो, वो की दुकान मैं नी चलने दूंगा इनी दिवाली पे। उनने 25 रुपया जोड़ा बताया इनका। 25 रुपया जोड़ा बताया उन्ने? तम म्हारे 10-10 रुपया जोड़ा दीजो। करो, यो लो, यो भी लो। अने यो भी लो। अब बताओ कई की उन्ने? अरे भैया, कई बताऊं, उन्ने तमे इतनी बुरी बुरी गाली दी है, हम अगर तमे बता देंगा नी, तमारा कान में से खून निकलने लग जाएगो। तम तो वो सब छोड़ो, इनका पैसा ले लो, 10-10 रुपया हमसे लो। अरे पैसा रहने दे, बाद में दे दीजे। और इने म्हारे इतनी बुरी गाली बकी कि म्हारा कान में से खून हिटियाएगो। आज मैं इना लठ की ओका माथा में असी दूंगा कि ओका माथा में से खून हिटियाएगो। अरे भैया, अभी मत लड़ो, फुकट में खून खराब हो जाएगो। एक काव में समझा कहूँ उनके। अरे भैया, उना भैया ने हमें फ्री में घुघरा दे दिया और तमारी कह के कि वो म्हारे कसे दुकान नी चलान देगो, ओके नी चलान दूंगा। एक ही लठ में माथो फोड़ दूंगा, खून हेड़ दूंगा। तमे यकीन नी हो तो देखो उनका हाथ में लठ है। कई, घुघरा फ्री में दे दिया? तो फिर ये लो, म्हारी साइड से तम ये फ्री में लो, और मैं देखूं कसे मार में लठ मारे, खून हेड़े। आ तो तू। अरे रुको भैया, हम अभी आया। अरे भैया, हम उनके समझा बेगा नी, तो मानी नी रिया, लड़ाई पे उतरी आया। अब तम तो तमारे हिसाब से देख लो दोई। अरे वो के तो मैं म्हारा हिसाब से देख लूंगा। क्यों रे, तूने म्हारे इतनी बुरी गाली बकी कि म्हारा कान में से खून हेड़ देगो तू। थारे में इनी लठ से आज असी दूंगा कि थारा माथा में से खून हेड़ दूंगा। थारे की तो रे। तो भागो, और कहीं अपनो धोखो दिवाली को बाजार। वाह, क्या सीन है। आयो रे माँ।